Kritika seni kaavileştirebilir. İşit, ne söleerlär, da kaavilenecek senin ellerin. Sän kritikalı insannarın sayısına mı girersin? Kritika sarsalêr senin inanını mı? Ya seslä, ne demiş Allah Gedeona: Eer korkarsan yalnız gitmää, al işçini Furayı, da gidin bilä. İşit, ne söleerlär, da kaavilenecek senin ellerin. Davacıların kiyadı, 7-nci baş, 11-inci er. Ne uurlan yolladı Allah Gedeonu duşmanın çadırlarına? Ki o işitsin, ne onnar lafederlär, da gerginnensin. Açan etişmiş, işitmiş bir askerciyi, nicä annadarmış kendi düşünü kafadarına: Düşümdä gördüm, ani bir booday ekmää tukurlanarmış madianitännarın erlerinä. Etiştiinän çadırların birinä, uruldu ona ölä kuvetlän, ani o düştü da daaldı. Kafadarı ona bölä cuvap etmiş: Bu sadecä Gedeonun kılıcı. Allah verdi onun elinä madianitännarı. Gedeon işitti bu lafları da baş iiltti Allaha. O vakıtlar, açan var zorun, gerginniktä, ii olacek, ki sesirgenärsin ona, ne annadêr senin için seni kritika edennär. Dooru esap almış kiyatçı Deyl Karnegi: Kimsey urmêêr ayaannan ölü köpää. Sän önemli insansın hem fikirli. Bölä olmaydı, insannar seni hiç esap da almayceydılar. Tutarak bunu aklında, say kritikayı bir yardımcı gibi, angısı kaavileyecek senin inanını. Herbir güreşä deyni Allahın var bir fikiri hem bir planı. Bu üzdän dua etmä sadecä, ki ensärsin herbir iştä, ama yalvar, ani Allah açsın sana fikirliliin. Allahın bakışı hem plannarı taa büük, ne kadar o insannar, angıları çaarılı o plannarı yapmaa. Bibliya deer: Eer Allah kaldırmarsa evi, boşa işleer işçilär. Bu yazılı 127-nci psalmada. Allah biler, ne zorluklar geçirersin, nedä zorun var. Bu üzdän, açan O sımarlêêr yaparsın bişey, ama sän korkêrsın, ozaman getir aklına lafları, angılarını Allah söledi Gedeona: Bän olacam seninnän, da sän ensecän duşmannarını, nicä bir yalnız insanı. Bu yazılı Davacıların kiyadında 6-ncı başta, 16-ncı erdä.